Aka alwankasina, aruskipäwimpi markachirinakar katuqt'asina, wakichäwimpi sarantakipuniñäni. Jiwasampi mä jach'a mallkuwa jikxatasiraki, jupaxa provincia Ingavi, aka kunatixa Sullkatiti Qhunqhu, municipio de Jesús de Machaca tuqitpachawa purt'aniraki. Kunatixa Unidad Educativa Franz Tamayo jach'a yatiqañ utaxa 50 marwa phuqhantawayani, jutiri 20 uru aka llamayu phaxsit jalaqkipana, sasinawa sarakwa tuqitwa jawillt'awayapxätam, yatiyawayrakistani kunjamasa jichhakama aka yatiqañ utanxa amtanakar phuqhawix utjawayi, uka tuqitsa aruskipt'awayani. Jiwasampi jikxatasiwa jilata Ovidio Ajacopa, jupaxa jach'a mallku aka Jesús de Machaca tuqinawa irptaskaraki. Jilata Ovidio, kamisaki, kunjamaki, aka alwankasina Bolivia TV uñtaniri markachirinakampi aruntasiñäni. Walikiwa, jilata Edwin, nayraqatxa jumaru jallallt'sma, akham wali suma chuymampi katuqt'asipxta aka programa Identidad uksa tuqina. Nan sutixaxa Ovidio Ajacopa Ajacopa, nayaxa jiliri mallku de Ayllu Sullkatiti Titiri. Khaysa Cabildo Jesús de Machaca, uksanxa irxart'askaraktwa kunatixa jach'a qillqa mallku. Autoridades, Cabildo Jesús de Machaca ukspacharuw anchhit ratuna arunt'araktxa, anchhit ratuna aka Televisión Boliviana uksa tuqita, jilata Edwin. Jallallakipan, jilata Ovidio, wali purt'atax sasina juparusa mayampi katuqt'añäni, jichhakus aruskipt'añäni. Kunatix sayätanwa, Unidad Educativa Franz Tamayo aka Jesús de Machaca tuqinaw jikxatasiraki, uka tuqiwa aka yatiqañ utawa mä mara phuqhantawayani. Jilata Ovidio, aka fundación tuqita mä juk'it arst'añäni, kunjamasa utt'ayasiwayatayna aka yatiqañ utaxa, khitinakasa p'iqt'awayapxatayna, jilata Ovidio. Walikiwa, jilata Edwin, nayaxa kunatixa uka jach'a yatiqaña Franz Tamayo jichhüru uka sutinixiwa. Nayra sutixa kunatixa aka marana, kunatixa khaya 1972 uka maranwa piedra fundamental ukit qallt'asitayna kunatixa. Germán Busch ukaw nayraqata, nayra tercer núcleo indigenal, uka sutimpi qalltani khaysa Sullkatiti Qhunqhu uksa tuqina. Kunatixa aka Unidad Educativa Franz Tamayo jichhüru uka sutimpixi, nayraxa qalltawataynawa kunatixa khaya Colegio Sullkatiti Qhunqhu uka sutimpiw qalltawatayna, kunatixa khaysa resolución ministerial 188, uka resolucionampiwa utt'asiwayatayna, kunatixa khaya 1972 uka marana, jilata Edwin. Jallallakipxaray, ukat jichhakamaxa niya 50 maranakaya irnaqataxa aka jach'a yatiqañ utansa, akanakanxa profesionales, wayna tawaqunakawa askinjama tukuyawayapxaraki, ukhamäpinwa wali jawillawinakaxa jutiri 20 urusa utjawarakini. Jilata Ovidio, yatiqiri wayna tawaqunakax uksa tuqinxa waljaniw tukuyawayapxi, akanakanxa jupanakaxa profesionales ukhamaxapxi, ¿janicha? Jichhüruxa kunatixa waljaniwa. Kunatixa utt'asiwaya khaya 1974 uka maranwa, primer director utjatayna khaya profesor David Pérez, Edmundo Pardo, ukhamaraki Arturo Segarra, uka kimsa jach'a directornakawa nayraqatxa qallt'awapxi. Ukatxa promoción uka tuqitxa kunatixa 1980 uka marawa nayrir promoción mist'awapxi. Achtam t'ayawa khitinakatixa, mä janiw taqpachiskati, khitinaka Armando Copa Condori, ukhamaraki Salvador Laime Lifonso, Abdón Javier Ramos, uka yaqhanakampiwa kunatixa Moisés Ochoa, ukanakampiwa nayraqata mä walt'ataniwa mist'awapxi 1980 y 80 uka marana, jilata Edwin. Jallallakipan, jilata Ovidio, jichhakamaxa aka yatiqañ utanxa kunjamakisa yatiqaw yatichäwinakax saranti, akanakanxa currícula educativa jaqukipäwis utjawayarakchixaya amtanakarjama, uka Avelino Siñani, uka yatichäw amtarjamaya yatxatasipkixa wayna tawaqunakax, ¿janicha? Jichhürkamaxa khaysa Unidad Educativa Franz Tamayo uksa tuqinxa, kunatixa malla curricular utjki, ukarjamawa waynanakasa, tawaqunakasa khaysa Unidad Educativa Franz Tamayo, ukanxa yatxatasipki, kunatixa ukaxa mä programa ukhamarakiwa taqpacha unidad a nivel nacional. Entonces, ukampiw jupanakaxa yatxatasipki, taqi kunanakasa ukan irnaqt'asini, marpachata programt'ata, ukanakampiw irxart'asipki. Qawqha niya yatiqirinakas utjaski jichhakamaxa aka sullkanakatsa, jilirinakatsa. Jichhürkamaxa aka Unidad Educativa Franz Tamayo uka tuqinxa utjiwa 71 estudiantes. Ukaw utji, nayra pachanakanxa walt'atänwa, niya pä pataka jilänwa. Jichhaxa kunatixa, kaysan janiw ancha walja, taqpa, taqi marka, Jesús de Machaca ukspachanwa mäk'ita wawanak, escuela wawanakaxa jan utjiti, kunat laykutixa aksa ciudad tuqinakaru walt'ata migranxapxi. Kaysa Jesús de Machaca uksa tuqina. Ni uka unidad educativa taqi kikiti. Ukhama. Sino que taqpacha región altiplano, kaysa Machaca pachatawa. Ukata wawanakaxa aksa ciudad tuqiru purinxapxi. Awk taykaxa aksan utnaqapxi, ukat janiwa fácil kut'awañ purinxapxiti kaysa Jesús de Machaca, kunatixa nanakan yuriwi uta urakiruxa. Ukham puriskiwa jilata Ovidio, marka markachirinaka, ayllunakanxa, suyunakanxa, kurunakanxa, juk'a yatiqiraki utjixa. Yaqhipa jilata Ovidio saskiwa, migración tuqi utjawayi, jach'a markanakaru bisturiwayxapxi, uka tuqitxa amuykipañax wakisispa, irptirinakjamaxa jichha jilata Ovidio, kunjamatsa wayna tawaqunakaru, awki taykanakar kutt'ayäwix ayllunakar utjaspa, uka tuqixa jilata. Kunatixa, nanakan utjapxituwa mä proyecto, khaya markanxa sarnaqt'asitawa kunat uywampi, kumaraki yapumpi. Chha maranakanxa aka kunatix sistanxa cambio de climatológico, ukawa, jani, chha tiemponakaxa wali pishkatawaxi, kunatix umas pishkatxaraki, may maranakax, llamas janipini suma uma utjxanti, ukatjamawa khaysa Machaca, región altiplánica uksa tuqinxa, wawanakasa, awk tayka uksa ciudad tuqirux migranxapxi. Ukhamay. Ukatjamawa wawanakaxa kaysan jani utjxiti. Kunaka proyectonaka mayt'ataskarakiwa, kunatixa aka gobierno central, kumaraki gobierno departamental, y también lo mismo gobierno municipal, uksa tuqimpi proyectonaka thaqt'ataski, kunatixa nanakax autoridadjamaxa, chiqapiniwa sapüruwa, kuma jan tiemponi sarnaqapxta kuna proyectonaksa luqt'anipxitani, nanakax kuma mä comunarionakjamaxa, por lo menos mä mano de obra contraparte, kunakampix juk'achitatxa sarxart'apxta a nivel de región de Jesús de Machaca, uksa tuqinpacha. Jallakipxan jilata Ovidio, yaqha tuqitxa, aka Jesús de Machaca tuqinxa, markachirinakaxa kunatsa sarnaqasipxi, kun sarnaqt'asipxi, kunas yapuchata uksa tuqina jilata. Khaysa Jesús de Machaca tuqinxa yapucht'atawa ch'uqi, kumaraki qañawa, kumaraki jupha, cebada, ukanakaw yapucht'ata jila partenxa. Anchitaxa niya llamayu phaxsinkaraktanwa. Ukhamaw. Entonces, chha comunidadnakanxa niya tiemponipkiti, niya juyranak niya apthapt'apxi, kumaraki niya aka ch'uñunaksa, kumaraki ch'uñucht'apxi, phaxsinktanu jichhüru, jichhama, jichha phaxspacha. Janiw jan tiemponi, ukanakampiw sarnaqt'apxi, kunatix uywanak aljt'asipxi aka qhatunakaru, aka yaqhipanakaxa aka Chukiyaw manqharurakiw apantanipxi, kunatixa. Ukanakampikiw sarnaqt'asita, hermano Edwin. Jallakipxaray, aruntañäni ukhamaxa taqi provincia Ingavi tuqit jakasirinaka, municipio de Jesús de Machaca tuqitpacha inas markaxa, aka luwan kasina uñtasinipksta. Arunt'anitapxtawa askirjamakiya, jutiripa tunka urunakasa, aka yatiqañ utar amtäwix utjawaypan, juk'ampi wayna tawaqunakar ch'amañcht'apxapuniñäni, yatxatäwinakampi, aka urunakanxa, kunaymana amtanakar phuqhäwinakaw utjaraki, aka sañaspawa, aka llika tuqisa, askirjamawa ch'amañcht'asiñaspa. Aka yatiqäwinakaxa wali wakiskiriw sasinsa sarnaqt'apxaraktaw, irptirinakarjamasa ch'amañcht'apxapuniñäni. Jilata Ovidio, aka yatiqañ utar amtkasinxa, kuna amtanakar phuqhäwis utjawayani, kuna programa jistanwa, amtanakar phuqhäwis utjawayanixa. Chiqapiniwa, kaysa Unidad Educativa Franz Tamayo, uka sutimpi jichhaxa. Ukanxa jichhürutwa escuela yatiqiri waynuchunaka, kumaraki tawaqunakax qalltapxi mä actividades deportivas, actividades científicas, kumaraki actividades deportivas. Ukanakaxa akham malla curricular, ukanakampiwa jichhüruta programa qalltapxi. Kaysan programt'atawa, mä programa luqt'araksmawa hermano Edwin. Ukarjamaw jichhüru wakt'ayata, kumarakiwa autoridades, ukanakax nanakaxa, akham taqpachani, Sullka Titi Qunqu, ukanakampachxa. Yanapt'apxawa, ch'amacht'apxarakiwa, kunatixa jichhüruta, qharüru jueves, viernes, sábado, domingo, el lunes 20 de mayo, uküruwa, kunatixa acto central, uka utjani jilata Edwin. Jallallakïpanaya, programa ukaw askirjama sarantaraki, akürunakanxa wayna tawaqunakawa kunaymani lurawinakampi phuqhawayapxani sasinsa, jilata Ovidio, jupaxa yatiyaskarakstuwa. Miércoles urutawa kunaymani amtanakampi qallantaway jutjawayarakini, jutjawayarakitayna, ukhamaraki programa tuqisa askirjamawa wakt'ayataraki, jutiri urunakatakisa kunaymani phuqhawinakaw utjawayani sasinsa yatiyaskarakstuwa. Jallallakïpanaya Unidad Educativa Franz Tamayo sasinsa aksa tuqitpacha arunt'anitäpxaraktawa. Arunt'añäni plantel docente administrativo aka Unidad Educativa Franz Tamayo tuqina, niya walja yatichirinakapuniw irptatayna, jilata Edwin Quispe Gómez, René Perca, ukhamaraki María Valero, ukatxa juk'ampi yatichirinakawa aka yatichäwinxa irptapxaraki, ukhamaraki Consejo Educativo, jilata Villanueva Laime Ajacopa, ukhamaraki Agustina Copa, Juana David Calle Mamani, Lucy Calle Asistiri, jupanakawa Consejo Educativo tuqinxa irptapxaraki, urata marka markachirinaka, ukhamaraki Jach'a Mallku de Macojma, uksa tuqinxa jilata Basilio Calle Calle, Sofía Chambi Pajsi, jupanakawa uksa tuqinxa irptapxaraki, amtanakarusa ch'amañcht'apxaraki. Jallallakïpanaya, askitaw jumanakarusa ch'amañcht'anitäpxarakta, urata marka markachirinaka. Jallallakïpanaya, sasinsa arunt'anitäpxaraktawa. Jilata Ovidio, niya tukuyawayxañata, ukhamaxa jawillt'awañäniya, aka urunakawa kunaymani thuqhuwinakampi desfile cívico ukasa utjawayarakirïxanicha. Utjaniwa, kunatixa aka domingo uküruwa, uka jayp'uta jikist'apxaxa, kunatixa mä verbena popular ukampiw qallt'apxaxa. Ukatxa lunes aniversario uka acto central utjani. Aksa programa Identidades jilata Edwin, ukatxa jallallt'awañ munta taqpachani autoridades originarias. Ayllu Qunqu Milluni, ukhamaraki ayllu Sullkatiti Titiri, anchhit ratun ist'asipkpachitawa, uñt'asinipkpachitawa, juma autoridadnakaruwa ch'amacht'awañ munapxsma, mä wawaki trabajt'añäni, irxart'añäni, kunatixa aka markas layku, nayax jallallt'awarakiristwa taqpacha yatichiri jilatanaka, ukhamaraki taqpachani khitinakasa uksata yatiqt'aña, mä profesional churux mist'xapxi, jupanakaruw jallallt'awapxa, jallallt'añ munta aksa programa jilata Edwin, ukhamaraki domingoxa anat'äwinak utjani, jikist'äwinak utjaniwa, kaysa Sullkatiti Qunqu Unidad Educativa Franz Tamayo uksanxa, ex promociones, jupanakawa jikt'apt'apxani, mä actividades deportivas ukampi nayraqataru kunkast'ayani, nayraqataru apt'añataki aka Unidad Educativa Franz Tamayo uksa tuqina. Jallallt'awayawa, kunatixa janiw jasakïkiti phuqt'aña 50 mara. Kunatixa nanaka gustapxituwa, wali ch'ama, marata marata akhama, jaya maranakaw nanakaxa uka jach'a yatiqan utanxa yatiqt'apxta, nä pachas ukan yatiqt'anawaytxa, tukst'anawaytwa, kunatixa uka pachaxa cuarto medio satänwa. Entonces, na jallallt'awayawa taqpachani khitinakas profesores, ex profesores, jupanakaruw jallallt'awayaxa. Hermano Edwin, jumaruw jallallt'awayaxma, taqpachani khitinakasa aka programa nayraqataru apt'apxta, jumanakaruw sinti jallallt'apxsma jilata Edwin. Jallallakïpanay, jallallakïpan jilata Ovidio, ukhamat uka marka markachirinaka aruskipt'awayta, Jach'a Mallku aka kunatix Jesús de Machaca tuqin irptirimpi, jallallakïpan jut askirjamakiya, amtawayapxañäni sasinsa, aksa tuqitpacha ch'amañcht'anitäpxaraktaw. Ukham arunakampi aka wakichäw tukuyañäni, nanakampixa yaqha urukamay, jikisiñkama. Jallallaki. Jallalla, jilata Ovidio. Jallallakïpan.